Oi, Dolen. Bang. Apa? Dolen, te apa la kupekutanan lako iko? Na, apa? Apa? Apa yang bisa Dolen? Bang. Iyo, namu kala kedo-kedo le no, namu pikiri. Bang. Iso ni iko. Iya mo dikon kono takko sang takko tiko. Bang. Wa, Tepe. Iya mo kumaro bang jam ko kisi bang ko tu. Sabar aku. Bang. Na pembelaan te tangan na. Bang. Kacang bali-bali bang ko ka. Semba ko to. Na kan an. Ki cari. Iya ko ni tinde cacai. Iya, Tepe, iya ni pangkade susi lalu to apa dia. Ini dia punya. Apa ko pati bawa ko musu landu. Marong kabang-kabang tu ko semba ko musu landu. Iya, kana mi kan kanyang. Bako na kan kanyang marong kabang. Kana mo kita na jolo. Apa ko semba bang ko, ada kata semua bang ko. Bang. Oke, oke. Apa ke? Nai ko masarakan tu jong lu jakotan apa le? Indi nda jolo bawan aja mai. Iya ko ben hadiah. Wah. Bisa iya. Bel tu. Pero paling tuan suan si tuan. Aku na radau patalo. Lembe. Pira le jakong. Madang ka ko jako tu lindau mo. Ais. Karawang ka song bang te. Lako. Ada sa ko iya. Tago. Kanya mo mi tamam ate. Ito mo tamaran ko. Oh, ini dari pagi ko lene. Bang. Anu membaka. Apa ku sengaja? Nope. Eda kusengaja, eda kusengaja. Paka, yo, tajam. Eda ni sengaja na. Tu bale. Awa. Akori. Aja tongko mo iya na. Hei. Mira, Ricky, Dolen na. Udah masuk listrik. Ih, si Jojo, ban balen tajam. Iko. Nako me di baka. Ih, kobo, kobo, kobo ngasi. Apa? Apa aku rekakuna? Katuru-turu bangko ka. Saya nga anu. Apa ku jamu ko, apa ku nende? Palaki. Lapi bale meni. Nomor 1. Nde. Nomor 1 mo. Nembe pe ta bale mubawa. Demo to. Oh, liyo tongko. Ai, tongko le, ba jo mai. Dari kula parang pole. Mase de mase. Jele, cocok. Iko pe nomor ne sakya. Nembe pe Dolen. Ai, da dorang kussen kya jo mane. Mengerti bang ki satu Dolen no nara. Bang. Timbe de to jo mai jo. Oh, iya kya? Tajam bangan. Nung pipi hadiahku kya? Ai. Jalo, ko wali kya? Jalo. Nala kuat ya, bute? Susu tu. Ai, dikuan. Matonggo tu otak kecil mo. Andi na biccu bang. Tunggu ko. Biar enak ya. Ada cilaka kenapa? Ambe, ambe Dolen. Stop. Bang. Anggi mai jong mai. Ai, repot. Tago mako. Nagtereng ke kita takung tudung yo jong pelan. Awe. Masa na pasi ko. Bang. Awe, di kana. Mapen aja ko kila. Hadiah? Naja rador ko. Ya ke wadong ko eh. Betul eh. Semua yang kau lakukan padaku jahat. Alah. Nanti dapat pale. Nanti saya. Jahat, jahat. Ada hari ku ikut. Sudah. Oh, ambe Joey.